Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma nda tarenge po ne li'na Murinda Yesu Kristu, mai nda kata parada ka atenda, kata dengi patulu pagata, awali mbara Nyawu Matua wainge sambayang nda. Mai nda kata sambayang. O Ala Muri ma, andu kabisa andu kamandi, a engana, a manawara mangga, dukie ne beina we ne'e. Ma pamalangi nggoe manawara mu, lodo mono nggede, ba ma pakako we tilu tole kama ia bu ata, ia bu ata. Ne beina Muri, kama renge na li'na lunggu limanggu. Peyoko, awuke ma ate ma papangeda ma, ngga'i nanggu ne li'mu parenge ma. Kama pakako kowe tilu tole kama ia ata, ia ata. Renge ki ma tabaya ma, oro ngarana Muri Maromba Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, li'na Muri parenge nda ne lodo, tadeke wa'i wali buku Renungan Wasiat, ne judulnya lunggu ina we, Nda Ki'i Ate Kana. Tadeke wa'i wali Surata Pasuru, kawuku 8, mata aka 1-na, duki mata 8-na. Lunggu ina li'na Murinda. Ne pona kawunga poda da pindala ata karetena ne'e Yerusalem. Ngarakua da taka ida ata ana pakondona Yesu Kristu ata nalara niti Yudea mono Samaria. Wa'i na ia bua mane denga Jake Koehler na ngarana. Na teki we tu ba lara palina. Itina a ia pamia, daiko na mbei kainge deku na kapal selam Titan. Ba a kamboka ba na masaikara itina lodo podu tanggal 18 wula 6 ndou 2023. Na kapal selam Titan alima ata wisatawan adekuwi. Ba wuku na pambeinge kako eta we kawutu ka kapal Titanic ne'e kerembunu Atlantik. Taka nda na mapandeke ba na kako padeku na onda Jake Koehler. Oro na ba na eta we ne cuaca nda ndua pengu. Taka toma ba nda kako po ida ata alima ba deku na kapal, na onda Jake Koehler na piaku pongge ba na deke video mono ba na foto ne kapal Titan dana. Lango kopo ba nda na kako kaina. Mbali na wenge ida video mono foto padeke na ida ba na kenangan ba eta piawi ida keluarga da ida ata alima amate kapal Titan dana. Na pangkainge na wou mema we na onda Jake Koehler ba wuku na pawa'inge adadi nda ndua. Tuda na ba na paruka kona ba na kako padeku na mapande pengu we ba na mate kaina nya. Ba takananu kongge nggo ba na wa'inge andua mbali na we, ne ba nda na kako kaina padeku. Ole dadinggu, ba takananu kongge lango kopo ba ta aro ngge ne nda ndua. Ba mbali kaina we, wa'kainge ndua na we. Ina kai we tu ba na ne tole ka ata Karetena. Aina na ata Karetena ne Yerusalem, ba poda na pindala. Ba paluwi, ba tombawi, ba iruna, aina na Stefanus mono ata Karetena wadeka. Nya ba tanalara ia padou, ia padou, ne Yudea mono Samaria. Lende na we ne baidandi. Filipus, palima pawa'i na Miori Maromba Yesu Karistu, na teki we mono na batangge ne li'na Miori ne'e Samaria, mono naluana ata Samaria awaini Yesu Karistu. Angu nyamo we kaina we, mbalina we ne ba poda na pindala ne Yerusalem, mono ba tanalara ia padou ia padou. Ne li'na Miori na lende kiangge, ba teki we ba batangge mono ba na mangeda ata arenge we. Nda nyawaiki ngge ne Yerusalem, taka na toma na duki ba witi Yudea, Samaria, mono duki kanduka tana. Ainana ama tulisa Surata Pasuru, kawuku aka 1-na mata 8. Ole dadinggu, ina kai we ni tilu tole ka nda ito, lodo mono nggede. Ba ta aro ko ngge ne ndandua, nyako ngge nya la kanggaraku ata, na ki'i ate dengangge, ba na aro ngge ne ndandua. Taka wa'i ngge wadeka, ba mbalina we, wudi ta podangge mono ta pandege. Bili wa'i mo ngge andua, pa ina denge we, ba enga inda. Nyaki do wa'i ngge ne ito, na ulu wa'i ba, ba ta ndake dengangge. Mono ba ta ki'i ate dengangge, ba ta aro ngge ne ndandua. Oro ainana ngge, nda ta eta ba nlara, mono nda ta eta ba na, ba wa'i ngge aloka na pandua kia, mbalina ne ndandua pa aro nda. Oro ainana, nda ngeta kana ba ta ki'i ate dengangge. Amin. Mai nda kata sembayang. O Alla Mori ma, ane ne surga dana, ma pamalangi nggo li'mu mono ngaramu, ne tina parenge ma. Lenga na panasi teki ba ma ngge, ba ma aro ko ngge ne ndandua, tilu moripa ma, ngga'i nanggu ka nda ma ki'i ate denga kangge. Taka wa'i ngge andua mbalina we ne pa aro ma. Tulu ma wa'i ni Nyawu mu amatua, ngga'i namu ne li'mu parenge ma, kam pakaku ko we tilu tole ka ma. Oro ngarana Mori Maromba Yesu Karistu, ma pene ngge tabaya ma. Amin. Nduka kina li'na Miori parenge nda ne lodo, nda bulaka ngge like we, subscribe mono pangidige bara ole dadi nda wadeka. Oro ainana, ta dana kai bana mono ta marenga denga ba ngge ne YKB Sumba, ba ta talara ngge ne li'na Miori nda Maromba Yesu Karistu. Maringina.